कमरे राज मोटे गड़ी के वाह या नाव इंदा वाह।